Wama diggoona beetote oogetina shuchchatino de dabbechina'ot, Kafi Televizhiinooche gooroo bedaa haaneena'on yechaa giddeti haaneena'on yabbe Tsiyoon Taaddele yago geddem taane, ciirooch beddaa natto yageemmooch oogiyoona taalliyo. Sheqqoona kote taaneena waanno beshemmona. Showaasheena'ochi qoppi qoce uumo showee ikkonomi diciye qanna ooge heenechoone getteete. Ebi getteeto Gabi Gogiba Microfinance gooroo guttinne kote iinjoon gedditochinaane. Haanoon qannayiti Mihrata Biraanine. Showee geenina'ochi diiroona iinjo kotteete. Aksiyoonoon kemetina'o, boordee nayina'ona beqqem kuxina'o xoobooch daneteete. Daachech baanko tune gaboon yechi shuuraari beeti gatto qaaba bi gimee Itophiye maccena'ochi woraafooch danee beeti shiritte gatteena'o, keejje satalaytena'o, ebomono keejje gaacee aadeena'ona koor baankinge gaacoon immi bedaane. Boongi katamoocha bi gedditi guttinne guudee kote iinjoocha danee yibbaatoon gedditi Kafi Guudee inde qeejjechino Doono Indaashaw Kabbadi, showee dicooch ooge heenoon kaachi beeti eboomi koceena'o qellaashoye beshoon wodde maccee kuxina'on gaacci motoonetooch ikkittinoon kuphi bee hamo qaawihe itone. Gogiba Microfinance boordee kicechino Doono Leggese Hayile boo qoodoona gatto indittinoona gaannee kico, erette imo, hidde shuuno, koor baankingo, maaci ooditoona bareena utoommo shuunee bee bi yagoon malletetone. Besheti gutte natina'o daggooch gawaateti shuunee ripoorto boordee kicechinoona giddete. Ripoortoona malleteti mooshena'o daggooche gatto 1,000 dambe erette gaachechina'on yechitoona 15,500ye dambe qoppi beeti nayina'on yechito tuno biriyete. Baanko kice aksiyoone gijjo 22 miliyoone birewo shaago ripoortoona kotete. Dakkoono erette wochee hinno 90 kisho tuno malletete. Gattee kice gaannee oogisho 9,509,831 birewo shaago getteete. Giixechina'och ichee beeti haricho taatooch tun bedee qiixoon taatoona digenee qocoon dici mo tunoon Awuradi katamee giixechina'o gettete. Awuradi katamee qeejje ikkonomi kilastere kooree kexo katamooch beeti giixechi maccee kuxina'och harichoon immite. Belaacho Belay. Awuradi katamee qeejjo katamooch beeti barbare giixechina'och harichoon immito tunemmona, harichoon qoodeti maccee kuxina'o haricho taatooch tunem qiixoon taatoona qocooch deggi mo tunoon biriiteete. Naggaadena'och ichee beeti ginzaaboone, yaw, kazoon zoonooche waa'i ginzaabe immi beetina'one, siltanoone getone. Siltano boono immi beeto dereje A leeta wochee ammari waa'i bedaa immi beeteete. Eboono immi bee siltano gaabetone gin eboommoon qatalo boon hin qaawihe beeti gibenootaa beete. Ebi afo eboommi siltano aalloone, ginzaabemo aalloone, natooch ikke kaalloo waa imaa naggaadooch giimmone yi beeti gibenoo taach aalloone. Goor gooroona keejja agenooch ikke kaalloo waa'i boono immimmo gaata, aalle gaa hini beeti baalemuyoona eboommo ceego giddi inooche silxano bi immimmo gaata inno naggaado qaxxayooch no tuneba eboommi gondee shuunooche gaawe shuuno beshehe beeti shalligoone taa baana beeto. Ebe aabiyo no woredoon woddiyo diciyooche, no katemoon diciyooche shuuna no danetoona no katemo dico no dicoone i beetone ta yamaa beeto. Yaw naggaadeena'ochi booneshi doyoona ebiche bee timirtoona wodde gibeneena'on daammemmina'one i beeti shalligo taa beete. Ebi xoobeena'o baree aaboono boono shalli dabbimo gaata gaawe. Naggaadeena'ona mangistoona daggo beeti mooyo yeshaa dabbe hammimo gaata ooge dego tunehe i beeti shalligo taa beete. Kafi Guudee gamee aabooche harichoon qannay immitino Doono Kifile Sababbo qoodoona icheti haricho giidhechina'och gamnoona gaacecho tunoon biriitone. Daqqe A hinna daqqe B giidhooch beeti giidhechina'o ariyoona boonosh giidho qaawiye, illa shadhikkoona yechi taato kichiti woraabbeena'o beeteete. Taakisee woraabbo beete, gijjee gamiyee woraabbo beete, boshin yechi boonosh giidho hammi beeti qoodooch ande biich ariyoon boo dakke am gaata illa boonocho dicoone, nooch no showoocho gaawe gijjee gamiyee kicooch gaawe shuuno woy yamo yamoon tooco bechooch gaaccemmi shalligo yechaa aana hini dhoobo no icheto. Ebicheti an la gutte mooyo yechaa aana chindoona no yecheto. Ikkino daqqe shaddo beeti, daqqe shaddo tiimmona giidhechina'o daggo beeti ikkikke shuutee mooyina'o beeteete. Daqqe shaddoommona daqqe A hiche, daqqe B hiche woye C hiche beeti mooyina'oocha no immemmona daqqe B hiche daqqe A no hammaa no daach shaddo giimmona amooche tiyaane hini ta shaddo taaggi beeto, amoone nooch shidhiina boonosh shuunee beeto beeti shalligee shappo beeti qoodooch ebi shalligoon no ceechooch. Woraabbo beeti qoodooch la andiro woraabbo kechito beete, gijjee gamiyee woraabbee haddo 34/2016 maaree natooba kechito beete, andiro tachaa kechito beete, baree woraabbee hinnoona yaa allarooch daqqo aaficha aaficha shaddee beeto ka, aafichi giidhecho daqqo shaddooch hammi beeto ka, ebin arichee dhoobo no ikkoon no yecheto. Guttinoochena indoona hallan no wora guudoocho tuneba hin inde katamee qeejjooch shadhikkoona giidhee giidheena'o daa giidhooch beeti shalligee shappo beete. Ebi shalligee shappoon ceecho no qaawiti qoodooch, ebi shalligo amoone, shadhikko giico boonosh kememmona, giico boonosh kememmona shadhikkoon dabbi giico qaawiye. Shadhikko aalle gaata woye shiyaac memezgebo beete kemmi maashino, abaroon gaachee kemo boon qaawi. Ebi amooche, indoona ebi boonoshi shimoona boonoshi giidho shii beeto gaato, tiichi beeto gaato ariyooch ikkinno. Taatoona taatooch boon qoccemmi qiixoono taatoona boon qoccooch gaaccimi hinno tune qoodooch, ebi shadhikkoon gaachee toommooch beeti shalligee shappoon ceechooch ikkoon no icheto. Giidhechina'och icheti harichee inde gaboon biriiti katamee qeejje ikkonomi kilastere kooree kechi wulleenoona kantiibe kereeno Doono Desta Fissa boo qoodoona ebi icheti harichoon giidhechino taatoona shuunooch heechiyoona gaacho qaawihe itone. Giidhachina'och ichi tarichi echi inde naboo ikkinoochena shaddi keekutuna tiito, wodde shalligee shappo beet giidhachina'o beetete. Eboshich yaw guude gaamme memriyoochin yaw ariyechina'on deewoona arichiyo boono immemmochi noo tiito. Ebiyo amooche tiimotuniyoona, ikkino no katamo yaw bi beet ferje daqqoona yaw bi giija beddim gamiyon giijanone. Amooche tiitone, aafo miidiyooch no ketabetoommon yaw ubbe giidhachoona shalligee shappo bich beete. Ebi shalligee shappo amooche tiitone, archiyo daami qayoonone beet shalligoon, wodde kaalle giidhachina'o waati ijibeet hinnoone beeto. Ebi giidhachina'o waati ijit echoon tiimotuniyoona, yaw guude memriyoochen yaw ariyechina'on deeba anaach archiyoon, uche ballo idambe giidhachina'och archiyoon immeti hinnoone beeto. Ebi archiyoocheen anaach wodde irto biiche amone beet shalligoone beeto. Ikkino, ikke asho bi daqqo dichimmona amon tiimotuniyaana bi dichi beeto beet shalligoo gaaminoona giddete. Ambiche birooch beet, ambiche biroo bedda giidhe beet, natooch giidhe beet, ambiche natoo bedda birooch hurikki beet ashoone. Daqqe haayich, daqqe beehich geemmo ibeet shalligoon, gaawuchi in shaahiyon bedda gidditana biichetino beete. Ebino ubbe giidhecho gaawuchi shalligo daami digene ibi amit noon beeto. Baare gooroch kitaamitoch diggittine irto halliyachemmoch qaawim qannon ubba bi gedon Boongi katame pooliso arichitem. Poolise koore kexo macco waati yaallon baaron bi baareem hinnetoommooch Boyete Habtaam Wolde Sillaasich daakkobeetem. Tetoommoon guttuma ara shabaatte maarinati gannoona xiiqqete baaro hinno aafa beemo archehe. Ebin tiimootuniyoona anaach baach no geddeti iinjoo tuniyaan beeta ebiyaaf no geddeti iinjoona macco raggooch hukke wushe shuunoon maccoon tiimootuni inooche woy tiiji shuura arikki poolisoona tokki shuunooch getenoche kinditi yamoo beete. Ebi yamoon xepho tuniti tana no poolise koore kexooch beeti shuune wulle na'ona, dech beet barebare shuune shaaddeeche na'ona gogoona iinjoo gedenoche de shuune beet shuune na'ona beeto. Ebicha wotanach guttinne guudoona illa bi hukke shuuno baatto niyaan beetela hukko baatto niyaan beetena hini giixe shuurare daggo beddaha bekke beeti baaroni shinoche hin giixoona bekke beeti sheeroyi maachi giixe shuurare na'on. Ebiyo tuna katamoona tokkinoche, tokki shaahita tuniyaani mooyina'on giixe beet giixe na'o beetete. Ebin aafchi noche wushiyo hakke woy maccotoommooch barebare ibeerte na'o woy waataan beetenoche. Ebin shiichi wushiyooch ciinnimmi kuxina'on tokki tunetenoche. Ikkoch guupho kotiitena guuphina wodde shuunoch kindit mooyina'on beeto. Hin baaroon no baara beegaata, qidimiyoona noochi hini wuyito imo ooge dassiit mooyon. Amoyich wuyito no dano qaygaata desh beeti no maccoona no daggafi beeti damb askebbaaronon, paatrool ginyitoonon tikureto immaashuu no hakkaachon. No asho wodde bootooche bi baarooch bi indeewaan, bi nihoowaan, bi manoowaan waa beeti qoodoyich men asheena'on quyo noo gabbayi beeto noonella quyem. Noona quya beet qoodochoche boom wuyito no icho kabbaademmo. Noote hini chana gaawe wuyito deqqammehon. Are illooch wotta deshkin daqqa maccoon, patrol ginyito, damb askebbaaroon kupphiya no geti gaata. Qebo kemma beeti, kiiho kemma beeti, baaro waato. Bulla kupphe inooche bi baarooni. Baari, bi showo worigebe. No boo baayilo bokkiyachon. No hammeti no nihonde no inde kexo daffariyache. Salaamoona baaraqqa wottehone immi galleto noochi dane geton. Hindin kachiti yamo oogichimmona gaawe mooyene. Beet mooyo amone. Wonde tiit mooyena'o illa hin shuuno no giijimmone. Ebicha dabbaatammona anta ibbaatemmo amone, traafiqi hayiboon ciinnimmonane. Makalaakalooche jammari wond ibbaate tete. And beet baaro aabichireeshshe no hammemmo immona. No macco salaamoona keyireesh, salaamoona giireesh, bi baaro bi baareemmo tunemmone. Tabe shemmo. Gin indittinona amone, hini ganne baaro tuneba, xiiqqete baaro illa Ortodokse gibene dabbechina'ona giibeeti baarone. Illa ebi, ebin ciinnimmona amo beete no katamooch wodde asheena'o barebare kitaamitooche no kitaamitooch shuurare boono weemmon. Showe daqqoche no tuneba showe maach beet asheena woyemmo tunet qoodochoche. Eboshin wota dabbireesh, kishi aferoona haddemmi, ikki kephuuqet asheena'o, tokki dabbi giireeshoche barebare irtoon boono deebachemmoch, eboshin ame daqqoona maccoonoche shuurarikka, no kitaamitoon quyo hakkiyone immi inde moocha afetoommoche no ibbaateto. Ebichi qoodocha amone, wodde aaboon baarone immona, no macco bi bazabbazee beet mooyo beete, taarifooche jammari, tirfooche jammarina. Ebin bi bazabbazeyaano chommon, noona tokki beet, noon uchena beetete, traafike dabbechina'o. Ebi oramba beet mon no gogoona mashaambe shuunebe noomemmo tunammona. Ebi ocha amone, andi waa beet baaro guttone. Ikko amone, ganne baarone, guttino amone, xiiqqete baarone. Ebich no shiga sheqqo kechite, no shiga sheqqo kechitona, xajjo xajjeet qoodooch, are hilloona dabbibesh, noomeem xaa'oomoche, xiiqqetoon, shiga sheqqo kechiti xaa'o baare kexo aabichena. Kone abiti baare kexooch, abi tiraafik kone abiti baare kexooch immona, ebaare moyna ottuneeti qodochoche, qaxxayoona no hemmemmo, noonna noonna amoone mashaamiyone. Ikkittino qaawiye. Hin baaroon ikkon ikkashoona, tiraafik haybona qita immonane. Noochi wocho beshabeeto. Hizbo woddone ya woyemmo. Baaro woddone no ambeeto. Katamo noocho gabinone. No kafi macco, no ciinni waa beeti qodooch, tiraafike shuuno no, qatona shuuno no, qaawiihe, kexon duppi hammi beeti asheena'o no, kexo duppi hamo qaawiyach. Mito andi no beeti dubbiyo, katamo bi tunooche timona, asheena'o, kexooch baatto niyan beeta maacho boono baareen baareena'one beetina'o, ebin baarooch boonoshi kechimmona, boono kexo, boono kitaamito, kunna quya beddiye. Hicaak maach kecheehe, hicaak maach kiyaache. Bi giyo amoomi degon bi giyooch immehe. Bi kechi doono amoomon, bi kechi asheena'on kici inoche, bi kexon quyo, bi gijon quyo, bi maaxon quyo, biin hakkeehena. Ebich wotta, shiichoona, diggeno daamo bi qaawu beeti qodooche. Ebichtommooch koonje maanachino yibbaateto. Hagoor 295 hektaaroye dambe budooche bunon maaci shuuno gaawatiyemmo tunon Bixi dubbiye goyo, kitaamite quyona iibaariye shuune koore kexo arichite. Dubbiye inde qeejesh doono Taammiru Immirena yaabeet guupho dubbiyooch Tugi xuggoocha geenet bunon maaci shuunon kottite. Hanon shakkito dubbiye taate dane mooshe koore kexone. Dabbi moomon giddemmone. Geenet bunon maaci shuune kottiyoocha wocho beshit dubbiye inde qeejesh doono Taammiru Immiri bune yeeyona yeettinon xiishiyooch bunon maacona qaawiyaani attena onshiishiyo qaawiihe getona beshet goorooch gaawaatet shaahe shuuno daachecho bi tunon biritone. Inde qeejjechino daakkona eb kottet shuuno ubbe xuggena'och kaamet hinnona gaawatiyo hakkeemmoch yaabechina'ona qoppechina'o boono wullittinon kecheemmocho shalligichitone. Bune maaci shuunon dubbiye qeejjo qaawim dabbona degon geddemmo tunon arichitone. Dubbiye Biltsiginne paarti gatte koore kechi wulleno doono Taagay Addeli boo qoodona showe ikonomich tuggoona nokkona tittine mallato tunet bune yeeyon gamichoch bune maaci shuunon kuphi shuuno qaawimmo tunon biritone. Dubbiye goyo, kitaamite quyona iibaariye shuune uumiye koore kechi wulleno doono Geetachew Gebire Mikaa'eeli dubbiye daqqona 295 hektaaroye dambe budooche danet bunon maacoch yechet yamoon toociyoch qoppechina'on shuunoch giijo hakkeete itone. Bunon maaci shuunoch daakkona attena onshiishiyona shaahe shuuraarena'o gaawatiyemmina'one it wulleno ebin toociyona bune yeeyon dicciyoch qoodesh kuxina'o shuuno qaawiihe itone. Doyechina'ochi daachon tachoch giibeet shuuraarena'ocha gallaame herechena'on ikke doye kexoche bare doye kexina'ochi shakkiyo gabini gaacecho tunon Shiishonde dubbiye doye koore kexo arichite. Doye koore kexo ikkinne daqqe doye kexocha kilaastere daqqoona gallaame herechena'on gogiye shafiroon geddite. Dubbiye taate dane mooshe koore kexoche dane taanon Salamon Tesem. Doyechina'ochi doye daachon uumiyoch giibeet shuuraare toommoch ariye shaddiyoona gallaame herecheena'on gogiyo heenecho tunoon Baqqi ikkinne daqqe doye kechi wulleeno doono Kifile Qocciti gettitone. Doye kechi wulleeno yeshiyoona bi xurittino quyeeti doyon imona ebichommon doye shaddiyoon geddi shuuno doyechina'o gaawet daachon boono koberemmoch deggemmone itone. Kilaastere supervayzereno doono Wondimu Kem boo qoodoona, ariye shaddiyo doyechina'ochi iiqqoon uumiyona showen keriyem shiijjeroon halloch deggemmo tunoon gettitone. Ebina yeshet hinnoona ariye shaddiye shuuno Baqqi ikkinne daqqe doye kexooch danoona, doye kechi maacina maachi koce shuuneena'o qayo giito tuno bireete. Ariye shaddiye goorooch barit hinnoona ciicheto shabaattinne kimoona shimittinne kime doyechina'ochi doya dojje shuune shuuraaro bareena'och shaahaniyo tuno getteete. Ebqannoocho echa wochoona ebichommon kishe kowaasoona baate kowaase kaayo giito tunemmona, dambittinoona beshetina'on ariche shafiro giito tuno bireete. Ariye shaddiye pirogiraamoch danet doye kexina'o gidda wodiitina wodiiti doye kechi wulleena'o ebichommon dojjechina'ona doyechina'on daakka barbare moosho beqqim kuxina'o dane qoodeeteete getona qihon kichito Shiishoonde dubbiye taate dane mooshe koore kexone. Gujjeeraano Doktor Abiy Ahmed Jigjigi katamocha danebeet kaameele faabrikoon qaayetone. Gujjeeraano Doktor Abiy Ahmed Jigjigi katamocha danebeet Tophiye maaci gabiyoch giddibeet Jeetar kaameelena'on dawiye faabrikoon boo qayone getteeto. Ikke heeyoch 10 kaameelena'on gaawi kicho hakkim eb faabriko 22 hume iskuweere meetire gabini showoch bi kootoon qihena'o bekkiheete ito Tophiye haane gaacone. Oogeetina shuchetina adde dabbechina'o tanachish qannit goore hanena'o ittosh dabbitina'on shaahiyeete. Hanena'on gidde abe Tsiyoon Taaddel yago geddet. Bareno adde qannayina'on ittosh dabbemmoocha taallit diggo.